Tella yiwet n tmeṭṭut tesɛa tlata warraw-is, tlata warrac, tḥemmel-iten dayen kan. Kulci texdem-asen di ddunit, jewjen i tlata, sɛan ixxamen-nsen i tlata, nettat amɣar-is yemmut. Yiwwas deg wussan n Ṛebbi truḥ ar mmi-s ameqqran, teɛzem ad teqqim ɣur-s. Ar deg yiḍ, truḥ teddem-d aman, tessureg-iten sufella umeṭreḥ-nni. Asmi d-tusa teslit-is, tenna-yas: "D acu d wagi?" Tenna-yas: "Semmeḥ-iyi a yelli," tenna-yas, "atan d aman n tasa i greɣ, ḥaca-twen." Ɛedda tezɛef tmeṭṭut-nni neɣ tislit-is. Tenna-yas: "Amek akka tuɣal-d lṭufan, ur tettsetḥiḍ ara, ur tezmireḍ ara ad teṭṭfeḍ iman-im?" Tenna-yas: "Nnaɣ a yelli sɛiɣ sskeṛ." Tenna-yas: "Tesɛiḍ sskeṛ?" Tenna-yas: "Ur terri ara tmara nekkini ad samiɣ lewsex-im, ḥaca-twen irkelli." Tɛedda truḥ tessawel-as-d i wergaz-is. Tenna-yas: "Muqel ar yemma-k d acu i texdem." Ɛedda yerfa wergaz-nni. Yenna-yas: "A yemma, mačči akka i xeddmen medden, ihuh, meqqreḍ, ur tezmireḍ ara ad tawḍeḍ ar ṭwalit, ḥaca-twen." Ɛedda tettru yemma-s-nni. Akken d-tekker ṣṣbeḥ, teddem lqecc-is, truḥ ar mmi-s wis sin, alemmas. Texdem akken texdem akken i mmi-s-nni ameqqran. Truḥ tessureg aman sufella umeṭreḥ. Tɛedda tenna-yas i teslit-is, tenna-yas: "Nnaɣ a yelli greɣ-am Ṛebbi ma ur tesfiḍ d wagi." Tenna-yas: "D acu?" Tenna-yas: "D aman n tasa daɣen, ḥaca-twen." Terfa daɣen nezzeh teslit-nni neɣ tameṭṭut n mmi-s. Tenna-yas: "Meqqreḍ," tenna-yas, "d lɛib akk annect-agi." Tenna-yas: "Ihuh, teqreb ṭwalit. Ayɣer ur tettruḥuḍ ara?" Ɛedda tettru tmeṭṭut-nni, daɣen mmi-s kif kif, yezɛef almi kan. Yenna-yas: "A yemma," yenna-yas, "ihuh, meqqreḍ, d lɛib fell-am." Tɛedda teddem lqecc-is, truḥ ar mmi-s ameẓyan. Asmi d-iwweḍ ar dinna, texdem akkenni daɣen. Tenna-yas teslit-is, tenna-yas: "Ulac fell-as a yemma." Yemma i s-teqqar i temɣart-is. Tenna-yas: "Akka i tḍerru di bnadem, ad d-yekker d ameẓyan, ad yessexṣer, ad yuɣal daɣen d ameqqran, ad yessexṣer." Tenna-yas: "Aṭṭan d Ṛebbi i t-id-yettaken, sskeṛ yewɛer, ẓriɣ a yemma ur ttagad." Tenna-yas: "Ad t-sefḍeɣ, ad t-id-rreɣ akken yella." Tɛedda teddem-it, tesfeḍ-it, terra-t-id. Umbeɛd, tamɣart-nni tefreḥ dayen kan. Tuɣal tennejmaɛ-d s axxam-is, tɛedda tnawel imensi, tessawel-d i warraw-is i tlata, tenna-yas: "Awit-d tislatin-nwen, truḥem-d." Asmi d-wwḍen ar dinna, surfet-iyi. Nettat teddem lqis n tmeṭṭut-nni, tislit n mmi-s tis tlata-nni. Tenna-yas: "Atan tceggeɛ-iyi-d yiwet, tefka-yi-d idrimen, tebɣa ad s-d-aɣeɣ ddheb." Tenna-yas: "Annect-im akkagi." Tenna-yas: "Bɣiɣ ad ẓreɣ tixutam, azal-im akken ad s-d-aɣeɣ ddheb i tinna." Tɛedda teddem lqis n teslit-nni-ines. Asmi d-tewweḍ s axxam-is, tejmeɛ-d akk arraw-nni-ines d teslatin-nsen, teḥka-yasen-d. Tenna-yas: "A tarwa, nekk d yemma-twen, sekkreɣ-ken-id akka d wakka." Teḥka-yasen-d irkul amek, tenɛettab fell-asen amek, asmi mecṭuḥit irkelli, ḥaca-twen, ma gren aman n tasa neɣ ma mesxen, amek i sen-tessirid irkelli. Tenna-yas: "Tura yewweḍ-d lawan meqqreɣ." Tenna-yas: "Bɣiɣ ad ken-seyyiɣ i tlata yid-wen." Tenna-yas: "Mačči d aman n tasa wigad-nni." Tenna-yas: "D aman i ssurgeɣ ɣef umeṭreḥ. Bɣiɣ ad ẓreɣ ma tzemrem ad iyi-trefdem neɣ xaṭi." Tenna-yas: "Iban-d belli d mmi kan ameẓyan akked tmeṭṭut-is i zemreɣ ad ttekleɣ fell-asen ma ɣliɣ yiwwas." Tenna-yas: "Ma d mmi ameqqran akked mmi alemmas," tenna-yas, "ixir amer sen-fkiɣ ayefki n teqjunt-i neɣ ma ad iḥninen fell-i ugar." Ɛedda teddem-d aṭas n ddheb, akkenni les parures n ddheb irkelli. Tenna-yas: "Tagi ad tt-fkeɣ i teslit-iw tamecṭuḥt, tameṭṭut n mmi-s amecṭuḥ." Tenna-yas nettat, tenna-yas: "Ur teẓri wara belli d aman n Ṛebbi kan i ssurgeɣ dinna." Tenna-yas: "Tessared-it," tenna-yas, "terna tessuden aqerruy-iw." Tenna-yi-d: "Ur ttagad a yemma, ayen yellan aql-i dagi ad kem-refdeɣ." Tenna-yas: "Ferḥeɣ, ihi ass-agi ad tt-ḥesbeɣ am yelli." Yenneḥcam mmi-s ameqqran d mmi-s alemmas akked teslatin-nsen. Ma d tislit tamecṭuḥt tekker ɣur-s, tefreḥ dayen kan s ddheb-nni. Tenna-yas: "Meɛna lbaraka-m a yemma," tenna-yas, "tugar ddheb-agi." Ssarameɣ teɛǧeb-awen teqsiṭ n wass-agi. Amɣar am llufan. Akken d-tekkreḍ d ameẓyan ara tuɣaleḍ mi meqqreḍ, yerna ddqiqa ad t-id-tafeḍ ulac-it, a amseɛd n win irefden baba-s d yemma-s d umɣar-is d temɣart-is. Ddqiqa ad ten-id-tafeḍ ulac-iten, yerna akken kan tettamaleḍ ad k-refden keččini. Axdem akken i baba-k d yemma-k, neɣ i umɣar d temɣart, imi dderya ttmuqulen akken i ttarran lxir. Ma txedmeḍ i yelhan, ad k-yuɣal, ma txedmeḍ ayen n diri, ad k-yuɣal. Si taddart Iwaqquren, tella-d yid-wen Massa Tamaziɣt Musawi, ar tufat ma yebɣa bab n yigenwan.